जय मसीह। फ्याफुल्ला, लसो। येशूला छान्री य्‍हाङला चु सेवा अनि तामाङ जुम संगतिग्याम, अनलाइन संगतिग्याम, फेसबुकग्याम जो लाइभरी प्रसारण तबान मुला नि, प्रत्यक्ष प्रसारण मुला, चुरी जति जनासे च्यास्युबा जम्मन तामाङ युल्ला जम्मन ज्योज्यो आले नाना आङागदा परमेश्वरसे मोलम दोनस्युगाई। परमेश्वरला अनुग्रह, परमेश्वरला शान्ति, परमेश्वरला उपस्थिति तस्युगाई। हालेलुया। साँच्चै नै आजको यो सुन्दर समय, सुन्दर घडी, यो बेलुकीपख आराम गर्ने अवसर, मौका प्रभुले दिनुभएको छ। प्रत्येकलाई परमेश्वरले त्यो प्रेम, त्यो अनुग्रह गर्नुभएको छ। आज विशेष गरी यो तामाङ जुम संगति जुन हाम्रो पेजबाट लाइभ भइरहेको छ, जुमबाट पनि भइरहेको छ, युट्युबबाट पनि भइरहेको छ। जुन जुन ठाउँमा जुन जुन तरिकाले तपाईँले हेर्नुभएको छ, अनि यो हेरेर सुनेर तपाईँले आशिष पाउनुहुनेछ। अनि कति जना चाहिँ अब नयाँ अनि येशू ख्रीष्टलाई विश्वास नगर्नुभएका मित्रहरू हुनुहुन्छ भने म तपाईँलाई पनि यो अनुरोध गर्न चाहन्छु। परमेश्वरले तपाईँलाई प्रेम गर्नुहुन्छ। संसारमा तपाईँलाई परमेश्वरको उद्देश्य अनुसार पठाउनुभएको छ। तपाईँको जीवनमा परमेश्वरको एउटा उद्देश्य छ। प्रत्येक मानिसको लागि परमेश्वरले बोलाउँदै हुनुहुन्छ। हालेलुया। ङाइ जजाकी तामाङ नेपाली, चु ताम तामाङ नेपाली भिजी है। नेपाली ओते आखम्ला, तामाङरी ङाइ पाङ्बा निला। अनि तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्वरला वचनसे पाङ्बा अनुसार है। ङाला वचन आहिन, परमेश्वरला वचन। ङा चा यागर गिक ताङ जे हिन, राप्बा क्यासेट प्लेयर है, राप्बा ताङ राङ हिन। चु न्हङरी परमेश्वरला आत्मासे जे युला, परमेश्वरला आत्मासे जे सुङ्गो भिला, थे जे खेन ङाइ पाङ्सेला मुला तिनी। हालेलुया। तयार मुस्युला ह्राङनीगदे? जिम्बा हाबार भने जम्मादा है। ताला, य्‍हाङला तिनी चु इन्टरनेसनल तामाङ ताम पाङ्बा विश्वभरला तामाङ ख्रिस्टियन संगतिरी फेप्खस्युबा भेनादन प्रभुसे मोलम दोनस्युगै। गाते जनासे चुरी मेसेज भ्रिबान मुला, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। विभिन्न ग्लाग्याम फेप्खबा जम्मादा परमेश्वर मोलम दोनस्युगै। तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्वरला वचनग्याम ङाइ तिग पाङ्गे भिसी म्‍हन्‍जी पाङ्सम, तिनी य्‍हाङला विश्वासला जग चा खनङ थान्‍बा मुला। चु बारेर ङाइ पाङ्‌बान मुला है। तिनी य्‍हाङला तामाङ विश्वासीगदेला अनि ख्रीष्‍टरी विश्वास लबागदेला विश्वासला जग गाते नुप्बु मुला र खनङ थान मुला। चु तामला बारेर ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी है। आज मेरो विश्वासको जग चाहिँ कहाँ छ है? चु विश्वासला जगला बारेर ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी है, परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे है। गाते समयरी य्‍हाङला विश्वासला जग चा अनि संसारला पास्टर थोरी, संसारला अगुवा थोरी, संसारला संघ संस्था थोरी, संसारला मण्डली थोरी अनि म्‍हिगदेसे लबा है पिन्‍बा सपोर्टररी विश्वासला जग य्‍हाङसे थान्‍बान मुला कि परमेश्‍वररी थान्‍मुला, थे बारेर य्‍हाङ च्‍यागे। य्‍हाङला विश्वासला जग चा खाइह्रङ्बा मुला, गाते गोमु मुला, थे ताम चा य्‍हाङसे तिनी च्‍यागे। अनि चुदुरी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन मत्तीला किताब 6 अध्यायला 46 पददेन्‍से 49 तोना मुला। ङाइ चु पद ह्राङनीला गुङरी पढब लसी थेःना लसेला मुला। एकदम माफ लस्‍युगो। दादी चु छ्‌याम्‍बा सोरङन बाङ मुला, य्‍हाङला कोइ चु हजुर ग्‍यार, सिन्‍धु बजर ग्‍यार, य्‍हाङला चा छ्‌याम्‍बा बाङला। चु माकाइला छ्‌याम्‍बा, साङाला छ्‌याम्‍बा हेन्‍जु, एकदम ब्युङबा छ्‌याम्‍बा चुङबा लाम ङाला चा काइ नुङबान मुला, बेर बेर तमुला, माफ लस्‍युगो है दा। चुरी मुला, ङाइ कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍सम तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु जे भिबा? ङा मुबा ग्‍लारी खबा म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍ना, ओच्‍छे ङाइ कुल्‍बा अन्‍छार गे लला। थे खाह्रङ्बा म्‍हि हिन्‍ना भिसम ङा थे हिन्‍ना भिबा ताम ङाइ एनीगदेदा पाङ्ला। थे म्‍हिसे ह्राङला दिम स्‍होबा धुइरी नुप्‍ना जग ख्‍वासी दिम स्‍होजी। ओच्‍छे नाम ताइजी, भल बाढी खजी। थे दिमरी टजी, तसैनोन थे दिम आफुप्‍नी। तिग्‍दा भिसम थे दिमला जग चा नुप्‍ना ख्‍वासी स्‍होबा मुबा। 49 पदरी पाङ्‌बान मुला। तर जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम थेःसीनोन थे अन्‍छार गे आला, थे म्‍हि चा नुप्‍ना जग आख्‍वना दिम स्‍होबा म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। थेतबासेलमा नाम भाल बाढी खबा धुइरी थे दिमरी टसी थे दिम फुप्‍जी, ओच्‍छे ल्‍हानान नोक्‍सान तजी। हालेलुया। है, ङाइ तामाङरी य्‍हाङला तामाङ बाइबलग्‍यामसे पढ लबान मुला। मत्तीला किताब 6 अध्यायला 46 सेन्‍जी 47 पदोनारी, सरी, ङाइ लुकाला किताब है, माफ लस्‍युगो, एकदम माफ लस्‍युगो। मत्ती चा 7 अध्यायला 24 सेन्‍जी 27 मुला भिसम ङाइ दाते पढ लबा चा लुकाला किताबग्‍यामसे, एकदम माफ लस्‍युगो। ङाइ चु ह्राङनीदा मत्तीला किताब चा 7 अध्यायला 24 सेन्‍जी 27 मुला भिसम ङाइ दान्‍दे पढब लबा चा मत्तीला किताब, के अरे, लुकाला किताब 6 अध्यायला 47 सेन्‍जी है, माफ लस्‍युगो। एकदम माफ गर्नुहोस्, मैले यो लुकाको पुस्तक 6 अध्यायको 46 देखि 49 सम्म मैले पढेको छ। यही वचन मत्तीको पुस्तक 7 अध्यायको 24 देखि 27 सम्म छ। अहिले मैले पढेको चाहिँ लुकाको किताब रहेछ, मैले तल मात्रै हेरेर मत्ती, मत्ती भनेको छ, माफ गर्नुहोस् है। कहिले कहिले यो, के भन्छ, नख्रो आरे लेजा कालगोल दाम होला, माफ लस्‍युगो होला हौ। चुरी पाङ्बा मुला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी म्‍हिगदेला गुङरी प्रचार लबान फेप्‍जी, चेलागदे निर्माण लबान चेलागदे स्‍होबान फेप्‍जी। अनि येशू ख्रीष्‍टला लिच्‍छा यति म्‍हिगदे भ्रबा चिगे, अनि परमेश्‍वरसे चा अझ एकदम रोगी बिमारीगदे खम्‍ना लबा, म्‍हङगदेदा ताप्‍बा, है, रोगसे स्‍याप्‍बा म्‍हिगदेदा फन्‍ना लबा म्राङ्बाइ लमा म्‍हिगदे यति लिच्‍छा भ्रजी। "ओ प्रभु, ङादै फन्‍ना लउ, प्रभु, प्रभु" भिसी येशूला लिच्‍छा ल्‍हानान म्‍हि भ्रजी सिगो। ल्‍हानान म्‍हि चुरी भ्रला। अनि जमिनरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे थे एगारगे उखान लला। अनि बुद्धि मुबा म्‍हिदेन छ्‌याम बुद्धि आरेबा म्‍हिसे स्‍होबा दिमला बारेरी, अनि येशूदा विश्‍वास लबागदेला विश्‍वासला जगला बारेरी चु तुलना लबान मुला। चुरी य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला। है, जुन म्‍हिसे ङादा प्रभु, प्रभु भिला, ङाइ पाङ्बा अन्‍सारला गे थेसे आला भिसम, थे चा बुद्धि आरेबा म्‍हि हिन्‍ना। थे बुद्धि आरेबा म्‍हिसे खाइह्रङ्बा दिम स्‍होला? एकदम हदारे दिम स्‍होला। जसरी थेदा दिम तोजी, दिम स्‍होला, थेदा जग नुप्‍तोःबा आरे, जग ख्‍वातोःबा आरे, है, पिल्लरगदे दाते चा एकदम पिल्लर सिस्टममा दिम दामुला, अझ पिल्लर स्‍होबा भन्‍दा ङाच्‍छा अझै डबल, अनि थे फाइला जगगदे थानी स्‍होदो मुला। तर मूर्खाइ चा थेरी तिगै जग आख्‍वा, फाइला रडगदे घ्रिन घ्रिन आयु, अनि हदार हदारले बालुवा थोरी दिम स्‍होला, अनि छिटो जिन्‍बा गे जे लला। जब छिटो जिन्‍बा गे लला, तब चुरी तीन थरीला समस्यागदे हबान मुला। नाम हाजी, भाल बाढी हाजी, लाबा लुङसुर खाजी भिमुला चुरी मत्तीला किताब चा च्याजी भिसम। अनि थेसे थे दिमरी टामाइन थे दिम फुप्‍सी नेला सिगो। अनि थे दिम फुप्‍माइन्‍से थेला घ्रेन ल्‍हाना नोक्‍सान तला भिसी सुङ्मुला। अनि अर्को गिक चा मुला, बुद्धि मुबा म्‍हि, थे म्‍हि चा खाल्‍देन तुलना लला, जुन म्‍हिसे ङाला बचन सान्‍ना, अनि ङाला बचन ङ्‌यान्‍सी ङाइ पाङ्बा अन्‍छार भ्रला, ङादा विश्‍वास लला, ङाला बचन अन्‍छार भ्रसी थेसे चा ङाला म्‍हुइको लला, थेदा चा ङाइ बुद्धि मुबा म्‍हिदेन छ्‌याम तुलना लला। थे म्‍हिसे चा नुप्‍ना जग ख्‍वासी कोङ्बा सारी जग थान्‍सी दिम स्‍होला। अनि थेरी नाम, भाल बाढी, लाबा लुङसुर खसी थे दिमरी टाला, तर थे दिम आफु। हालेलुया। तिनी ङाइ चुग्‍यामसे ह्राङनीदा पाङ्बा छेबा ताम, तिनी य्‍हाङला चु दाते चुरी कदे म्‍हिगदेसे चु च्‍यासी स्‍युबान मुला, एकदम लाइभग्‍यामसेनोन लगभग य्‍हाङला ल्‍हानान म्‍हि अब 40 भन्दा बढीसे च्‍यासी स्‍युबान मुला। अनि य्‍हाङला चुरी अब जुम संगतिरी 41 जना म्‍हि जोडब तबान मुला। चुरी 41 जना जोडब तबा न्‍हङरी एक जना जे केनारे य्‍हाङला पास्टर प्रेम आस्‍याङला दिमने तिनी च्‍याजी भिसम थेरी लगभग 30, 40 भन्दा बढी म्‍हिगदे मुला, मण्‍डली गिनन मुला। हालेलुया। अनि ओह्राङलासेन प्रत्येक दिमग्‍याम दुई जना, चार जना, तीन जना, पाँच जना मुला। लगभग तिनी य्‍हाङ 300, 400 जनाला गुङरी परमेश्‍वरला वचन सान्‍बान मुला। अनि प्रत्येक वचन सान्‍बागदेला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुनौती पिन्‍बान मुला। एला विश्‍वासला जग चा खालङ थान्‍बान मुला, प्रभु येशू ङ्‌योइबान मुला तिनी। अनि ङाला विश्‍वासला जग चा खालङ मुला तिनी। ङाला विश्‍वासला जग, ङाला विश्‍वास, ङाइ चा फिरी फिरी लबान मुला कि नङगोना जग ख्‍वासी बलियो तरिकासे येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम स्‍याप्‍ना लसी थान्‍बान मुला ङा विश्‍वासला जग। ङाला विश्‍वासला जग चा तिनी येशू ख्रीष्‍टदेन जोडब तबा आरे, अनि नुप्‍बा आरे, विश्‍वासरी गहिराइरी निबा आरे माले भिसम ङाला जीवनरी चुरी तीन थरीला समस्या खबान मुला। य्‍हाङला जीवनरी तीन थरीला समस्या खाते खाला, पहिले नाम दाइला, भाल बाढी खाला, लाबा लुङसुर खाला, अनि थे दिमरी टाला, थे दिम फुप्‍ला, थे दिमला जम्मान ल्‍हानान ल्‍हानान क्षति तला, नोक्सान तला भिसी सुङ्बान मुला। तिनी य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेला य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला योजना चा य्‍हाङसे तिनी म्‍हिथोरी। ए, पास्टर गुरुबालाई त एकदम आशिषको वचन बोल्नुहुन्छ। म त पास्टर बाबुको कुरा सुनेर विश्वास गरेको। है, गादे म्‍हिला विश्वास छ। पास्टर आपसे प्रार्थना भित्र ङादा रोग फान्‍बा। पास्टरला प्रार्थनाथोरी विश्वासला जग थान्‍बा त मुला। अनि जब थेला ह्राङला जीवननी बाहिर ठेकीकेन तबारी समस्याला, थेबेली चा विश्वासला जग बुर्ला। थे कारण लमा तिनी ङाइ पाङ्‌बारी छेबा, अनि चु वचनग्‍यामसे य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, य्‍हाङला विश्वासला जग चा येशू ख्रीष्‍टथोरी थान्‍तोःला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टथोरी। जुन्‍ना विश्वासला जग येशू ख्रीष्‍टथोरी मुला, थेला जीवनले समस्यागदे, रोगला नाम भल हसै, पैसाला अभावला नाम भल हसै, समाजग्‍यामसे य्‍हाङला काङनुन क्‍युइतोःला, एला थोबन थिना लतोःला भिबा खाल्‍ला लाबा लुङसुर हसैनोन तिनी य्‍हाङ रिल्‍सेला आरे। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ समस्या तसेला आरे। है, चुरी पाङ्बा साँच्‍चिला नाम भल हजी य्‍हाङला धिम लुगा बाहिन। ङाला विश्वासला जाल त डुबाउ लबाला लागिरी समाजग्‍यामसे भल बाढी हाला। है, ङाइ सुरुरी प्रभुरी विश्वास लबा धुइरी सुङमान मुबा ङाला नाम्‍सारी, अनि ङाइ भर्खर भर्खर तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्‍छा प्रभुरी विश्वास लबा धुइरी। अनि चु भल बाढीला ताम ङाइ जम्‍मा लिच्‍छा था तजी। अनि ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे नाम्‍साला म्‍हिगदे पाङ्मुबा, चु चा येशूरीन लिच्‍छुरी भ्रसी खतम नुङ्जी। जात चुङ्जी, धर्म चुङ्जी, तसी है, भाषा नुङ्जी, भाषा खतम लजी। जातिएनोन थेह्रङ् विरोध लबागदे म्‍हिगदे ल्‍हानान मुला। तर एधुइरी ङाला विश्‍वासला जग चा येशू ख्रीष्‍ट तबाइला तिनी ङा युङ मारे। हालेलुया। तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्‍छा मदन तामाङ याकरी येशूर विश्‍वास लबा। अनि ङाला खुइसे सोत विश्‍वास आलनी। अनि ङाला खुइ चतरी नी भिमा, है, आइमेगदे चतरी निबार आता ज्‍योगु ज्‍यो कोठार भिसी ङाइ लाइ लाइ निमु सिगो। ज्‍यादिसम ङा लोङ मखबा। ङाला विश्‍वास मी निबाइ लमा, हो, चतरीम ज्‍याबडी मी लबाइ लमा, थे फिफी मुबा। जब ङा गैरार निजी, है, ङाला आबामसे, ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे, नाम्‍साला समाजसे, समाजला हुरी आजिगो। है, मदन तामाङसे दारेम तिनी चु येशू धर्म, लिसु धर्मर वाङ्सी य्‍हाङला तामाङला जात धर्म चुङ्सी चबा तजी। चुदा नाम्‍सार पुइखबा राजा, चुदा दारेम य्‍हाङसे खतम लतल चुला काङ क्‍युइतोःला। चुराम खाला हुरी आजि सिगो ङाला जीवन एक समयरी। तर मदन तामाङ यदि लिसुग्‍याम रबी जम मासी निसेल मुबा, तिनी 21 वर्ष लिच्‍छा ङादेन छ्‌याम ङाइ विश्‍वास लबा प्रभुरी विश्‍वास लसी ङाइ जग थान्‍बा प्रभु येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिका तिनी हजारौं म्‍हि जन्‍म तजी। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्‍वरदा ताइदा धन्‍यवाद पिन्‍सुगो। थेनोन परमेश्‍वर तिनी ह्राङनीदेन छ्‌याम मुला। थेनोन परमेश्‍वर तिनी ह्राङनीदाएनोन पाङ्‌बान मुला। एला विश्‍वासला जग खालाङ मुला? ङादा प्रभु सुङ्बान मुला, अनि प्रभु सिङ्गैबान मुला, एला विश्‍वास चा खालाङ मुला? धन सम्‍पत्तिनी, सङ्घ संस्थाथोरी? अथवा अर्गु मण्‍डलीकादेन जोडब तसी, है, मण्‍डलीसे सहयोग लला, है, म्‍हिसे ङाला सेवाला जग खालाङ मुला, सेवकाईला जग, तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे सेवा लबारी छुङ्‌बान मुला, भ्रबान मुला। है, मण्‍डली ल्‍हाना च्याङ्ना, सुग मोहर आना सुगी पैसा पिन्‍म्‍याङ्जी, बाइक लुबारी पैसा पिन्‍जी, बाइक रे सुगी गर पैसा पिन्‍जी, है, थराङ्मा पिन्‍जी भिसम चा, "औ, सेवा ङाइ म गर्छु, कुर्बा म ठोक्छु, ङाइ लला" भिला। जब थेला जीवनले गाडीरी भाडा, गाडीरी क्रेबारी, गाडी भाडा पिन्‍बारी आहानी, मेरो त दर्शनै चेन्ज भयो हजुर। चुराङ खाला सेवकाईला म्‍हिगदे ङाइ ल्‍हानान म्राङ्बा मुला सिगो। तर ङाइ ह्राङनीदा एगारिकी चुनौतीला ताम पाङ्ला, पाङ्‌बान मुला तिनी प्रभुला बचनग्‍यामसे ङाइ ङादा जेखेन आहिन, य्‍हाङ जम्‍माला लागि प्रभुला सिचु चुनौती पिन्‍बान मुला, तिनी एला विश्‍वासला जग चा खालाङ मुला? तिनी ङाइ लबा विश्‍वासला जग खालाङ मुला? तिनी चु International Tamang Speaking Christian Fellowship ला जग खालाङ मुला? तिनी चु विश्व तामाङ ताम पाङ्बा ख्रिस्टियन संगतिला जग खालाङ मुला? तिनी चुरी यगरकी तामाङ संस्थाला हालै म्‍हिसे संस्था सोइ संस्थाग्‍यामसे है पैसा पिन्‍ना ङाइ सपोर्ट लला भिसी थान मुला कि? अब तब यगरकी मण्डलीसे लोइ चु चा चलब लउ ङाइ एन्‍दा पैसा पिन्‍ना भिसी य्‍हाङसे जग थान्‍बान मुला कि? तिनी य्‍हाङसे विचार लतोःला स्‍योस्‍यालगदे। तिनी विचार लतोःला चुरी य्‍हाङ ल्‍हानान रेभरेन्ड, के अरे, अनि पास्टर अगुवागदे मुला, गुरु आबागदे मुला। ह्राङनीले भन्‍छार ङाइ चाहिँ तिनी जाजा म्‍हिसे जकि घ्रेन ताम पाङ्जी, ह्राङनीसे थामान स्‍युगो, हैन? तर परमेश्‍वरला वचनग्‍याम चा य्‍हाङसे घोतोःमुला कि तिनी य्‍हाङला चु तामाङ संगतिला जग चा येशू ख्रीष्‍टरी मुला। हालेलुया। चु हल्‍लब लसेला आरे। जब ङाइ चुरी तामाङ ख्रिस्टियन परिवार, तामाङ ख्रिस्टियन फेलोसिप भिसी पेज खोलब लबासाठी ङादा चुह्रङ्बा मेसेज आजि कि यो चाहिँ तुरुन्तै बन्द गर। यदि यो तामाङ ख्रिस्टियन फेलोसिप पेजलाई बन्द गरेनौ भने हामी अन्तर्राष्ट्रिय रूपमा तिमीहरूलाई मुद्दा हाल्छौँ भिसी पाङ्जी, ङादा कतारग्याम स्याजी ओन्छ्यान है। जुन चा ह्राङला नेपाल, ह्राङ केबा य्हुल्सा ख्लासी म्हिला देश निसी है, टोइलेट फ्याबा गे लरिमुला ओन्छ्यान बिचरा। कमाइ सोबारी माले पैसा सोबारी पोचा बारी रोजा बाहिर य्हुलरी मुला, ह्राङला ग्योइ म्लेसी जिन्जी थेन ओन्छ्यान। हैन? रोला जा जा, है, चु ख्रिस्टियनगदेसे, येशूगदेसे तामाङ ताम म्लेजी, तामाङ ताम जिन्ना लजी, है, चजी, चु ख्रिस्टियन संगतिदा बन्द लतोःजी। अनि खालङला तामाङ खोलब लबा, चुदा तुरुन्तन बन्द लउ भि सुङ्मु ओन्छ्यान। म ओन्छ्यान भन्छु कि बिचरै भन्छु, बिचरा उहाँहरूलाई, हैन? अनि ङाइ पाङ्जी चु चा काभ्रेला तामाङ सुरु लबा हिन्ना। यदि फेस टु फेस ताम लला मदन तामाङदेन छ्याम फेप्खउ। गबलाई। तामाङ ख्रिस्टियन परिवार फेलोसिपदा बन्द लतोःबा कारण दि। दादिनन तिनी ङाइ यागार कि च्याबान मुबा। चुरी के अरे, इन्टरनेसनल तामाङ स्पिकिङ ख्रिस्टियन फेलोसिपरी। चु तामाङ भिबा शब्द चा भ्याङ्तोःजी। तामाङला परम्परा चु आहिन, तामाङ भिबा ताम चा आथान्गो, ख्रिस्टियन जे थान्गो भिबा सल्लाह सुझाव गाते म्हिसे पिन्बान मुला। हैन? यो कारण लमा चु तामाङ ख्रिस्टियन परिवार अथवा तामाङ ताम पाङ्बा विश्वभर ठाम्सी टिबा ख्रिस्टियन चौतारी चा वकिलसे सल्लाह पिन्जी, वकिल थोरी जग थान्बा आरे। नेपाल सरकारसे एनजीओ खोलब लउ, चलब लउ भिजी, नेपाल सरकार थोरी जग थान्बा आरे। खालै संघसंस्थासे ङाइ पैसा पिन्ना, चलब लउ भिसी जग थान्बा आरे। तर चुला जग चा येशू ख्रीष्ट हिन्ना। हालेलुया। य्हाङला चु संस्थाला संस्थापक, चु संस्थाला डाइरेक्टर चा येशू ख्रीष्ट हिन्ना। हालेलुया। आमेन। ह्राङनीदा ङाइ चु चुनौती अनि चु उत्साह पिन्बान मुला कि चु तामाङ सेवा संगतिला संस्थापक, तामाङ सेवा संगतिला डाइरेक्टर चा प्रभु येशू ख्रीष्ट मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा खालैसे सल्लाह पिन्मा, सही सल्लाह पिन्मा त किन्ना, आतोःबा, नइबा ताम, गलत ताम पाङ्बा त सल्लाह त ङ्यान्तोःबा चा य्हाङला आरे। येशू ख्रीष्टसे जो लबेला थे लला। हालेलुया। येशू ख्रीष्टसे सुङ्बान मुला, तिनी तामाङ य्हुलबाला य्हाङ प्रचारकगदेदा न्यू ब्रासी टिबा आत्मागदेदा येशूसे सोना लउ। हालेलुया। मत्तीला किताब 10 अध्यायला 8 पदरी च्याजी भिसम सिगो। जाऊ, सारा देशको मानिसहरूलाई परमेश्वरको राज्यको प्रचार गर। रोगीहरूलाई निको पार, म्हङसे स्याप्बागदेदा म्हङ ताप्सी पुइगो, सिबागदेदा सोना लउ भिमुला प्रभु येशूसे। हालेलुया। तिनी येशू ख्रीष्टसे रोगीगदेदा फान्ना लबा है, काङ चु आम्बागदे जुन लबा, सिबागदेदा सोना लबा, चु बडो आनन्दला तामगदे हिन्ना। अनि अशुद्ध रोग बोबागदे शुद्ध तना लउ भिसी घोषणा लबान मुला। यदि चु ज्यबा गे लला भिसम तामाङ ख्रिस्टियन परिवारसे, तामाङ सेवासे चु ज्यबा गे लला भिसम तिग्दा य्हाङसे बन्द लसे? येशूला बचन ङ्यान्बा कि य्हाङ म्हिला बचन ङ्यान्बा? गाते य्हाङला चु सेवा संगति जोडब तबा य्हाङला आले आङागदे, अनि भर्खर भर्खर छार छार जोडब तबागदे ङाइ चुनोन उत्साह पिन्ना। परमेश्वररी चा य्हाङ जोडब ततोःला। परमेश्वररी चा य्हाङ, य्हाङला सेवकाइ, य्हाङला विश्वासला जग चा मण्डलीला पास्टर थोरी आहिन, मण्डलीला संघसंस्था थोरी आहिन। तिनी ल्हानान अगुवागदे, ल्हानान पास्टरगदे ङाइ म्राङ्बान मुला सिगो। जुन म्हि संस्थारी भरोसा लबा तला, प्रभु येशू ख्रीष्ट चा गङग्यापपट्टि थान्ना सिगो। है, सगरमाथाला ग्यापरी प्रभु येशू थान्ना, ङुन्छाङपट्टि जति चा संस्था म्हाइब्रा सिगो। खालै संस्थारी जोडब तजी भिसम, चर्चला मिन पोबारीन तयार मुला। माइनर थे त ल्हानान आतोः, जम्मा 6000 सपोर्ट लजी भिसम, चर्चला बोर्ड अर्गु थान्बारी तयार तला सिगो म्हिगदे। बडो अचम्मला ताम है। 3000, 4000 लागिरी चर्चला बोर्ड पोबा म्हिगदे। चुह्रङ्बा म्हिगदे ङाइ म्राङ्बान मुला। तिनी य्हाङ तामाङ येशूरी विश्वास लबा तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङागदे, य्हाङदेन जोडब लबा ज्योज्यो आले नाना आङागदे चा येशूरी विश्वास लतोःबा, संस्थारी आहिन य्हाङला विश्वास चा। हालेलुया। संघसंस्थारी आहिन। य्हाङला तामाङ चु जुन संगतिरी जुडब तबान मुला, दाते ङाइ ह्राङनीदा गर्व साथ ङाइ पाङ्ला। मदन तामाङ ङाइ धोलुन पाङ्जी। तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्छा, दाते ङाला जच्छा जासी तर 20 वर्ष, 21 वर्ष वाङ्जी। है, 21 वर्ष भन्दा ङाच्छा एकजना मुबा। तर तिनी लगभग हजारौं म्हिगदे ङाला पक्षरी ङादा प्रार्थना म्हिगदे तिनी मुला। हालेलुया, हालेलुया। थे कारणसे लमा दाते य्हाङला य्हाङग्यामसे सुरु तबा मण्डलीगदे, लगभग 11वटा मण्डलीगदे य्हाङला स्थापित तबासेन मुला। चु मण्डलीला डाइरेक्टरेन येशू चा हिन्ना। अनि खालैला निर्देशन दि, एसे चु लतोःला, थे लतोःला भिसी य्हाङसे सुरु लबा आरे, चु सेवकाइएनोन, चु तामाङ सेवाएनोन, चु तामाङ संगतिनोन तिनी परमेश्वरला निर्देशनग्यामसे तबान मुला। हालेलुया। अनि चुरी दादी विभिन्न ग्लाग्यामसे, भुटानग्यामसे य्हाङला एल्डर कादि मुला, तिदस आस्याङ, तिदस बोमजान, अनि अरङसे रामदोर्जी, एल्डर रामदोर्जी मुला, अनि अझ विभिन्न देशग्यामसे वरिष्ठ पास्टर अगुवादे ह्राङनीला सल्लाहग्यामसे, अनि ह्राङनीला प्रार्थनासे, अनि येशू ख्रीष्टसे चु मण्डली, अनि चु तामाङ संगति सुरु तबान मुला। अनि चुला उद्देश्य चा चुनोन हिन्ना, प्रत्येक तामाङ सिबा भन्दा ङाच्छा येशून थार्बा पिन्बा ग्ले भिसी थेनोन तोःबा। हालेलुया। थेनोन तोःबा। थेसे विश्वास लउ आलउ ङादा य्हाङदा सरकारला विषय आरे। तर हरेक तामाङ सिबा भन्दा ङाच्छा येशू ख्रीष्ट थार्बा पिन्बा ग्ले हिन्ना भिसी थेः तोःबा। थे थेःना लबा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्टसे चु तामाङ संगति सुरु लबा हिन्ना। हालेलुया। थे कारण लमा तिनी चु तामाङ संगतिला संस्थापक, तामाङ संगतिला डाइरेक्टर, तामाङ संगतिला जग चा येशू ख्रीष्ट हिन्ना। आमेन। प्रत्येकसे चु ताम घोसिगो। य्हाङ ह्राङ ह्राङला मण्डली मुला, य्हाङला स्थानीय मण्डली ह्राङ ह्राङसे चलब लबा य्हाङला मण्डली छुट्टो मुनोन मुला। तिनी ङाइ चु ताम पाङ्मा तबे फे ह्राङनीदा एकदम चुसी चा सम्प्रदाय स्होइ लजी, चुसी चा तामाङगदेदा गिले छुट्टो लसी जातिदो संगत लाइ लजी भिसी ह्राङनीसे थामान स्युगु। गाते म्हिगदे ङादा थे आरोप लबान मुला। तर चुराम ङाला आरोप हाम्सा ङा चा ताङ्बा। हालेलुया। जुन ख्रीष्टियान सेवक सेविकागदे परमेश्वरला गे लबागदेदा बिरोध आल, आरोप आहा भिसम थे ख्रीष्टियान नाइ। अझ जकार आदोनी भिसम थे ख्रीष्टियान नाइ। है? येशूसे सुङ्बान मुला, ङाला लागिरी एनीगदेसे नाम्साग्याम थोन्जाइनोन तयार ततोःला। हालेलुया। थे कारण लमा तिनी य्हाङला गुङरी परमेश्वरला लागिरी य्हाङ तयार तसी ङाच्छा बढब ततोःला। दारेम ङाइ तिनीला चु बचनसे चुनोन पाङ्बा मुला कि य्हाङदा चा तिनी य्हाङ चा य्हाङला विश्वासदा फुक्ना लसी, विश्वासला दिम फुक्ना लसी नोक्सान भबागदे आहिन। य्हाङ थोरी जस्तो सुकैला समस्यागै आर्थिकला लाभा चिगो है, पैसाला लाभा कि पैसा अथवा लाभा हाजी ङाला जीवनरी। अनि समाजग्यामसे तेदोबा लाभा हाजी, नाम भाल बाढे हाजी। अनि रोगला लाभा हाला, थे धुइरी य्हाङ बलियो ततोःला सिगो। दादी य्हाङ चुरी तेस्रो कोरोना खबान मुला। दादी अनि विश्व, के अरे, चु स्वास्थ्य संगठनसे दारेम चु तेस्रो कोरोना खाजी भिसी पाङ्मुला हिन। तेस्रो पटकला कोरोना लहर, तेस्रो पटक हिन चु सातौं पटक खबान मुला नेपाली। चु महामारी रोगका सातौं पटक हाला। ङादा य्हाङला प्रभुला बचन चा चु हाला। तर य्हाङ जुन म्हिला विश्वासला जग येशू ख्रीष्टथोरी थान्ना, थेला जग चा चु कोरोनासे हल्लप लसेला आरे, चु रोगसे हल्लप लसेला आरे। हालेलुया। य्हाङ चा बलियो तसी प्रभुला राज्य, प्रभुला य्हुल्सा भबारी य्हाङ तयार ततोः। हालेलुया। धन्यवाद। अनि य्हाङला चु बचनसे पिबान सारो अनि विशेष लैङा दोसी अर्को यागारी पद पढलाई, सुसमाचार यूहन्नाला किताब 15 अध्यायला 7देन 8 पदरी चुह्रङ्ले प्रभु येशू सुङ्बान मुला, चुदे एनीगदे ङादेन छ्याम गिक तजी भिसम, ओच्छे ङाला बचन एनीगदेला सेम न्हङरी थान्जी भिसम, एनीगदेदा तोःबासे ह्रीमा ङाइ पिन्ना। हालेलुया। अनि 8 पदरी सुङ्बान मुला प्रभु येशूजी, चुदे एनीगदेसे ल्हानान ज्यबा गेगदे लसी ङाला चेला दोसी उन्जी भिसम ङाला आबाला मानदेन जय जयकार तला। हालेलुया। प्रभु तालिबासी धन्यवाद छु। य्हाङला परमेश्वर आबाला महिमा लबा लागिरी य्हाङ येशूदेन जोडब तसी येशूला वचन य्हाङदेन थान्जी, य्हाङला जीवन येशूला अधीन थान्जी, य्हाङसे परमेश्वरला गे लतोःला। य्हाङसे परमेश्वरला य्हुल्साला समाचार प्रत्येक य्हाङला जातिदा थेःना लतोःला। समस्या आगै अनि बाधा विघ्न जेनोन हसै य्हाङ परमेश्वररी सोतोःला। य्हाङ परमेश्वररी सोबागदेसे अर्गुदाएनोन सोना लतोःला। हालेलुया। जब य्हाङला जग बलियो आरे, जब ङाला विश्वास बलियो आरे भिसम ङाइ अर्गुदा सोल्ला बारे आखम। चिगो। कति वर्ष विश्वासलाई? 20 वर्ष। 20 वर्षसे आत्मगिन सोला हाम्बा आरे भिसम थेला विश्वासला जग चा एकदम कमजोर मुला स्यु। ङाला विश्वासला जग चा एकदम कमजोर तला स्यु। है, य्हाङला परिवाररी, य्हाङला वंशगदे, य्हाङला जातिगदे, य्हाङला वरिपरि छिमेकीगदे नि प्रभुरी य्हाङसे सोला बारे खम्जी क्या आम्जी? चेला दो बारे, चेला सो बारे खम्जी क्या आम्जी? थे विचार य्हाङसे लतोः मुला सिगु। थेतबालमा तिनी ङाइ ह्राङनीदा चुनोन एकदम ताङ्बा ताम पाङ्ला, परमेश्वरसे पाङ्बान मुला। एन्ना विश्वासला जग चा ङाथोरी थान्गो, ङाथोरी विश्वास लउ, ङाइ एनीगदेदा ह्रो लला, प्रभु सुङ्बान मुला सिगु। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला गुङरी अर्गु ताम चा य्‍हाङसे सुङ्सी जे ङादा प्रभु, प्रभु भिसी आतनी, है, ङाला ताम आङ्‌यान्‍नी भिसम तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु भिसी पाङ्ला येशूसे तिनी य्‍हाङदा? तर य्‍हाङ चा थेह्रङ् प्रभु, प्रभु पाङ्बागदेकेन आहिन, प्रभुरि विश्‍वास लसी, प्रभुरि कोङ्‌सी अर्गुदाएनोन प्रभुला ङ्‍यनसरे बाबागदे हिन। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरलाई धन्यवाद होस्। मैले यसको सारांशमा म नेपालीमा छोटो भन्न चाहन्छु। यहाँ चाहिँ तपाईँ र मेरो विश्वासको जग कस्तो छ, के छ, अनि तपाईँ र मेरो विश्वासको जग कहाँ बसालेको छ, यो कुरा तपाईँ र मैले आज बुझ्नु पर्नेछ। हामीसँग यहाँ अहिले अलिकति तामाङ ताम गुवास्युबा न्‍यङगोर गदे मुबरा आमगाई छोरजी, य्‍हाङला चुरी, थेतबालमा आमगाई नेपालीरि पाङ है त। है, आजको वचनबाट प्रभु येशूले यही चुनौती तपाईँ र मलाई दिँदै हुनुहुन्छ। तपाईँ र मेरो विश्वास चाहिँ कहाँ छ? तपाईँ र मेरो विश्वासको जग चाहिँ कहाँ छ? यदि तपाईँ र मेरो विश्वासको जग चाहिँ मण्डलीको पास्टर अगुवामाथि अनि संसारको धन दौलतमाथि, घरमाथि, बङ्गलामाथि, गाडीमाथि, कारमाथि राख्दैछ भने प्रिय, एक दिन तपाईँ ध्वस्त हुन्छ अनि तपाईँको ठुलो विनाश हुन्छ प्रियहरू। त्यस कारणले यो संसारमा तपाईँ र मलाई परमेश्वरले एउटा उद्देश्य राखेर पठाउनु भएको छ। त्यो उद्देश्य चाहिँ प्रत्येक जातिहरू यीशुमा बचाउनुपर्छ, यीशुको सन्देश सुनाउनुपर्छ, त्यसको लागि चुन्नु भएको छ। अनि अरूलाई यसरी बचाउनको लागि तपाईँको विश्वासको जग चाहिँ येशू ख्रीष्ट नै हुनुपर्छ। हालेलुया। हाम्रो यो तामाङ संगतिको जग कहाँ छ? यो संगतिको जग चाहिँ कहाँ बसालेको छ भनेर मैले अघि नै तामाङमा मैले प्रश्न पारिसकेको छ। हाम्रो यो तामाङको जग कुनै पनि संस्थासँग, कुनै पनि मण्डलीले गर भनेर अह्राएर हामीले गरेको छैनौँ। प्रभुको अगुवाईमा, परमेश्वरको निर्देशनमा ख्रीष्ट येशू स्वयं यो संगतिको चाहिँ निर्देशक हुनुहुन्छ। ख्रीष्ट स्वयं यो मण्डलीको चाहिँ जग र शिर हुनुहुन्छ। अनि यो संगतिको शिर हुनुहुन्छ। त्यसकारण तपाईँ हामीसँग जोडेका मित्रहरूलाई म तपाईँहरूलाई यो उत्साह दिन चाहन्छु। आज तपाईँको विश्वासको जग चाहिँ कुनै संघ संस्थामाथि, तपाईँको ट्रेनिङ र ट्यालेन्टमाथि, तपाईँको बुद्धिमाथि होइन, येशू ख्रीष्टमाथि बसाल्नुहोस् र तपाईँको सेवकाई, तपाईँको जीवनमा परमेश्वरको अचम्मको आशिषहरू आउनेछन् र परमेश्वरको शक्तिशाली कामहरू तपाईँले गर्न सक्नुहुनेछन्। अनि प्रभुले जुन कुरा हामीलाई, तपाईँलाई, मलाई देखाउनु भएको छ, यसरी जब तपाईँ र मेरो जग बलियो हुन्छ, जब तपाईँ र मेरो जग चाहिँ प्रभुसँग जोडेको हुन्छ, त्यसपछि तपाईँ र म अनि मैले चाहिँ फल फलाउन सक्नेछन्। त्यसपछि राम्रो काम गरेर परमेश्वरको चेला भनेर जब प्रमाण गर्छ, त्यसमा चाहिँ परमेश्वर पिताको महिमा हुनेछ। हालेलुया। परमेश्वरको महिमा हुनेछ। अनि मैले अघि नै भनेँ, आजभन्दा 1 वर्ष, के अरे, 21 वर्ष अगाडि मदन तामाङ एकजना थियो। मेरो श्रीमती पनि मसँग आएको थिएन। म पनि चर्च जान्छु नि, चर्च कस्तो हुन्छ भने म एकदम लजाएर, डराएर, होइन, आइमाईहरू त जानु हुँदैन भनेर म एक्लै गएको थिएँ प्रियहरू। त्यतिखेर मेरो जग अलि बलियो भएको थिएन। त्यसपछि मेरो श्रीमती चर्च जान थाले। अनि त्यसपछि मेरो घर परिवारबाट यति, यहाँ भनेको छ, तिनवटा समस्याहरूको कुरा बारेमा यहाँ बताएको छ। पानी पर्छ, बाढी पहिरो आउँछ, त्यसपछि हुरी, लाभा लुङसुर, हुरी बतास चल्छ, अनि त्यो घरमा ठोकिन्छ, अनि त्यो चाहिँ एकदमै नाश हुन्छ भनेको छ। यदि जग गहिरो भएन भने, जग चाहिँ यीशुसँग जोडेको छैन भने, त्यो समस्याहरू मेरो जीवनमा आइसक्यो है। समाजबाट, मेरो आफ्नै दाजुभाइबाट, मेरो गाउँलेबाट, मेरो कति कुराहरूबाट आए, अनि तीमाथि मैले विजय प्राप्त गरेको छ है। यहाँ यीशुले भन्नुभएको छ, एनीगदे है, यदि तिमीहरूले चाहिँ धेरै फल फलाएर मेरा चेला हौ भने तिमीहरूले प्रमाणित गर्‍यौ भने यसैमा परमेश्वर पिताको महिमा हुनेछ। हालेलुया। आजभन्दा 21 वर्ष अगाडि जब म एकजना थियो, अहिले हाम्रो लगभग हामी आफैले स्थापित गरेको मण्डलीहरू सातवटा मण्डलीहरू भएको छ। हामी अरूसँग जोडेर गर्दा हामी 11 वटा मण्डली भएको छ। यसमा लगभग हामी 1000 भन्दा माथि संख्यामा परमेश्वरले त्यो चेलाहरू, परमेश्वरले त्यो मानिसहरू ख्रिस्टको राज्यमा जोडाउनु भएको छ। यसरी नै हामी प्रमाणित गर्नुपर्छ। हाम्रो सेवकाईमा चाहिँ परमेश्वरको शक्तिशाली काम अनि प्रभुको आत्माले गर्नुहुनेछ। हाम्रो जग चाहिँ, हाम्रो विश्वास चाहिँ, मेरो विश्वास कहाँ छ भन्ने कुरा हामी पक्का गरौँ, यसरी अगाडि बढौँ। र यसैका लागि आज तपाईँ र म अनि हाम्रो सेवकाई चाहिँ यसरी अगाडि बढिरहेको छ। मैले अघि नै भनेँ, यो तामाङ क्रिस्चियन परिवार, तामाङ सङ्गतिको लक्ष्य चाहिँ यो हो। नम्बर 1 मा चाहिँ हरेक तामाङहरू मर्नुभन्दा अगाडि येशू ख्रिस्ट नै मुक्तिदाता प्रभु हो भनेर सुन्नुपर्छ र सुनाउनुपर्छ। हाम्रो नारा नै यो, हाम्रो थिम नै यो हो। प्रियहरू, तपाईँ प्रार्थना गरिदिनुहोस्। उसले विश्वास गरोस् नगरोस्, मलाई सरोकार छैन, हामीलाई सरोकार छैन, तर येशू चाहिँ मुक्तिदाता हो भनेर चाहिँ सुन्नु चाहिँ पर्छ। हालेलुया। सुन्नु चाहिँ पर्छ। हाम्रो यही लक्ष्य र उद्देश्य छ। हुन्छ, प्रभुलाई धन्यवाद होस्। आजको वचनलाई म यहीँ राख्न चाहेँ। सबैजनालाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्।